Hai guys, kembali lagi kita di channel Kalawon Garden. Hari ini saya mau jawab ni soalan rakan kita yang menanyakan bahawa kenapa kita punya sukulen ini jenis macam ni, kenapa dia tumbuh jarang-jarang begini ya? Dia, kalau kawan-kawan boleh nampak di sini, ini salah satu contoh daun dia ni tumbuh jarang-jarang begitu. Nampak? Dia ada ruang kosong di sinilah bagian ni. So, boleh nampak dia tidak padat begini, yang ujung dia ni, ini dia tidak tumbuh begini padat. So, kenapa dia begitu? Penyebab dia salah satu adalah kekurangan cahaya matahari lah. So, dia kurang cahaya matahari. Dan kalau dia cukupi cahaya matahari, dia jadi macam ni ya. Dia tumbuh begini. Dia tumbuh mana satu, macam ni. Ha, macam ni. Kalau dia cukup cahaya matahari, dia akan tumbuh begini. Daun-daun dia akan tumbuh padat-padat beginilah, berdekat-dekat. Alright, begini. So, sebab tu kenapa saya kena kasih pindah dia di tepi ni lah. Tepi begini. Disebabkan di sini, penerimaan cahaya matahari dia penuh lah berbanding dengan di bahagian sebelah sini. So, kalau kamu nampak di sana ada zinc, biarpun dia ada itu zinc yang putih ni, bukan zinc ni, ini plastik UV apa tu, saya lupa sudah nama dia. So, kalau di sini dia betul-betul di tepi ni lah, kosong begitu. Kalau pagi dia kena direct matahari. So, dia cukup matahari, dia jadi begini dan color dia pun keluar lah. Nampak color dia keluar. So, yang itu di sana tidak cukup matahari, saya kena kasih pindah dia lah. So, kawan-kawan, kalau mau nampak dia cantik kan, kita kena potong dia. Potong di, ini cara saya lah. Macam mana untuk kasih baik dia balik kan, supaya dia tumbuh cantik lah, daun-daun dia tumbuh padat-padat begitu. Yang macam ni di atas dia tumbuh dekat-dekat begitu, tidak jauh begini. Jadi kita kena cut di bagian ni. Dan buka inilah, buka ini daun-daun yang apa ni, yang jauh daripada ini di atas ni. Dan satu lagi kawan-kawan, dia kurang matahari, tengok ah, boleh tahu juga sebab kenapa, kawan-kawan boleh nampak ini pokok dia tidak lurus ah, dia tidak tegak, dia bermiring begitu. Nampak? Bermiring, ini pun sama juga, dia pigi mencari cahaya matahari begitu. So, itu tempat di sana yang tempat saya letak tu tidak sesuai untuk dia. Jadi, betul lah kita kena kasih pindah di tempat di situ yang ada cahaya matahari. Alright, so macam mana kita, di sini ada empat pasu ah. Empat pasu ni saya kasih tunjuk. Lagipun saya mau kasih bagus dia. Jadi ini salah satu contoh untuk kawan-kawan di rumah, macam mana kita mau rawat dia supaya nanti lepas ni dia tumbuh lagi, apa ni, lagi padat lah daun dia. Jadi kawan-kawan, ini cara saya untuk dia, apa, kita potong dia begitulah. So, pertama kita potong dan jangan kacau bagian ni, yang bagian ni kita kasih biar, tunggu dia kering dan jangan siram selama seminggu lah. Nanti dia akan tumbuh tunas baru di bagian ni. Okey, boleh nampak ini bagian ni. Nanti dia akan tumbuh tunas baru. Jadi, pokok dia akan tumbuh cantik. Yang penting kita kasih pindah di tempat yang bersesuaian. Alright. So, yang ini yang saya potong tadi tu kita buka ni. Kita buka ni daun-daun dia yang jauh tu, yang terlalu jauh dari ini atas kan. Kita buka sijak. Ini jangan buang, ini kita boleh tanam dia semula. Jadi yang ini kita tanam semula di pasu baru. Okey, kita tanam saja begitu. Lepas tu kita letak dia di tempat yang ada cahaya matahari, penuh cahaya matahari. So, ini pun sama juga. Kita potong di bahagian ini yang tua, batang tua ni dia jangan terlampau di atas. Yang sedang di tengah-tengah antara ini batang saja begitu. So, potong saja, lepas tu buka ini daun dia. Sebab ini daun dia ni, nanti kita boleh dapat pokok baru. Jadi jangan buang. Dan ini pun sama, saya potong juga dia. Lepas tu buka dia. Okey. Dia begitulah. Alright. Saya sudah potong. Di sini ada empat batang lah. Ini kita tanam semula saja. Tapi, bagi pemula, kamu jangan terus tanam dia di tanah. Kita kasih kering dia dulu. Letak di bahagian yang macam ni. Kita letak di sini. Ha, di sini. Sini bahagian yang tidak kena cahaya, tidak direct cahaya matahari. So, letak ini selama 1 ke 2 hari. 1 ke 2 hari baru kita tanam dia semula. Begitu sajalah. Yang ini pula, guys, kita jangan siram selama 1 minggu. Kita kasih biar dia di tempat yang berteduh lah. Yang macam ni. Di bahagian sini kan. Ha, di sini. Tapi pastikan di area sini yang tempat kamu letak ni jangan terkena air saja. Tapi paling selamat yang tempat di sinilah. Di sini yang tempat saya macam apa ni, macam klinik dia lah. Ini klinik untuk pokok-pokok saya. So, di sini ada order customer yang belum dihantar. Dan ini kita punya bibit-bibit yang untuk saya tanam lah. So, di sana pun ada. Dan bahagian paling bawah ni, bahagian kaktus-kaktus yang sudah mati dan tanah yang perlu boleh diguna kembali lah begitu. So, ini tempat kita simpan dia sehinggalah pokok-pokok ini tumbuh tunas baru. Tapi tidak lama, 1 minggu saja kita kasih biar dia di sini, lepas tu baru boleh siram lah. Tunggu betul-betul dia punya bekas, kita panggil ini bekas luka dia tu, yang kita potong tadi kering dalam seminggu lah paling bagus, baru kita boleh siram dia. Alright. So, yang ini pula kita jangan buang sebab apa? Kita di sini, kita simpan di sini. Ini adalah bahagian tempat saya punya bibit-bibit, yang dari daun lah. Begini. So, kita letak dia di ruang yang kosong ni. Ni macam ni, kosong. Tiada ruang sudah. So, letak saja dia begitu. Okey. Letak, susun dia bagus, susun dia begini ya. Cara dia begini. Susun dia begitu. Alright, begitu. Jangan kasih terbalik dia lah. Sebab apa? Nanti kejap saya kasih tengok kamu. Ini tips dia untuk tanam yang melalui daun lah. So, letak dia di ruang-ruang tu kosong. Okey. Jangan terlampau dekat lah dia. Kasih ruang-ruang dia. Okey, yang terbalik begitu, terbalik tu kita kasih dia begini. Ha. Okey. Ini. Alright. So, saya bilang kenapa tadi kena kasih dia begitu, sebab nanti dia akan tumbuh. Salah satu contoh dia beginilah. Tu. Dia tumbuh nanti begitu. Nampak anak dia. Dia tumbuh begitulah. Itu pun ada anak. Dan ini yang sudah besar. Ini daun dia. Dan itu tumbuh satu pokok sudah cantik. Dan ini yang sudah daun dia sudah hilang dan dia sudah jadi satu pokok yang kita boleh kasih pindah sudahlah. Macam ni, ini semua pun sama juga, ini pun boleh kasih pindah di pasu. Tapi kita guna pasu kecil begitu. Ini pun boleh pindah di pasu. Alright. So, nanti dia tumbuh begitu. Tu. Alright, guys. So, begitu saja perkongsian kita hari ini. Kita jumpa lagi di next video. Bye, guys. You and me.